Komisaun G Parlamentu Nasionál ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha ona diskusaun kona-ba lei baze ensinu superiór iha Timor-Leste. Liuhusi audiénsia públika entre Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho Komisaun G iha Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, kinta-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, diskute proposta lei númeru 5/VI, kona-ba lei de baze ensinu superiór. Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Pereira hateten, Timor-Leste iha lei baze edukasaun, maibé lei refere ko'alia de'it kona-ba ensinu báziku, no mós ensinu sekundáriu. Tanba ne'e presiza mós lei baze ne'ebé importante mós ba ensinu superiór sira, hodi bele regulariza ensinu superiór sira iha Timor-Leste. Tanba ne'e objetivu husi lei ne'e atu regulariza ensinu superiór sira, inklui grau akadémiku sira iha IPB Betano. Entaun, Ministériu hanoin katak ita presiza hamosu lei kuadru ne'ebé ko'alia de'it kona-ba ensinu superiór. Ita iha lei baze edukasaun. Ne'ebé lei baze ne'e barak ko'alia maka ensinu báziku, ensinu sekundáriu, ituan de'it kona-ba ensinu superiór. Tanba ne'e Ministériu hanoin katak, haree ba nesesidade nasionál, lei baze ensinu superiór importante para bele regulariza ensinu superiór. Tanba ne'e, Parlamentu Nasionál, diskusaun de lei, bolu ba audiénsia, esplika objetivu husi lei ne'e. Objetivu, primeiru, ita iha lei baze ensinu superiór, para bele regulariza também kursu, komu grau akadémiku sira. Buat sira tiha ona, governu loke hela Institutu Politékniku Betano, maibé nia grau akadémiku ne'e diploma dois de'it. Ne'e maka ida parte ida mak ne'e, ita bele muda grau akadémiku iha IPB Betano. Ida fali mós ita iha lei ne'e ita tau anu zero atu universidade sira, ensinu superiór. Prezidente Komisaun G, Armando Lopes, informa, iha diskusaun lei baze ne'e atu halo separasaun lei husi Ministériu Edukasaun kona-ba ensinu báziku ho ensinu sekundáriu, ho Ministériu Ensinu Superiór, nune'e bele fokus no toma konta ba ida-idak nian. To'o ne'ebé ami ko'alia asuntu kona-ba lei baze ensinu superiór, ne'ebé uluk sei hamutuk ho lei baze de edukasaun, ne'ebé ho númeru 14/2008, de 29 de outubro. Entaun, tanba separasaun de Ministériu Edukasaun ba asuntu pré-eskolár to'o ensinu báziku, no mós ba ensinu sekundáriu jerál, tékniku vokasionál. Agora daudaun iha ministériu ida ne'ebé ketak fokus liu ba asuntu ensinu superiór. Entaun, ne'e mak objetivu atu halo separasaun lei baze rua ne'e, para lei baze edukasaun ne'ebé toma konta ba pré-eskolár no ba ensinu sekundáriu jerál, no mós ba iha ensinu superiór. Ida-ne'e mak agora inisia diskusaun. Paresér ne'ebé Komisaun G hato'o ona katak, iha proposta lei ne'e, husi artigu 17 to'o 48, iha proposta balun halo paresér, no sei halo alterasaun liuhusi diskusaun jeneralidade, no mós finál globál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.